Мүнөөдэр Буряад Уласай Толгойлогшын дэргэдэ аяншалга хүгжөөлгын зүблэлэй жэлэй дүнгүүд болон ерэхэ хаһын хизаарай хүгжэлтын хараа бодолнуудта зорюулагдаһан шухала зүблөөн үнгэрбэ. Тэрэниие Буряадай Толгойлогшо Алексей Цыденов хүтэлбэрилөө. Коллеги, у меня к вам просьба. Давайте обратную связь, вы возите туристов, где и какие у нас там удобства для людей. Где наши туалеты, где не наши, где на заправках какие, где в кафешках какие туалеты. Ну, то есть эта тема крайне важна. Это уровень культуры. Шухала мэдээсэл эко зүргэ хүгжөөлгын программа бэелүүлгэдэ хабаатай. Һаяын сагта уласай ниислэл Улаан-Үдэдэ «Тропа здоровья» гэһэн түсэлэй хэмжээндэ шэнэ табан замуудые нээхэ. Мүн үзэсхэлэнтэ Ивалгын аймагта «Ставка Чингисхана» гэһэн зам нээгдэхээр хараалагдана. Тус үүсхэл дэмжэхын тула уласнай федеральна бюджедһээ 320 сая шахуу тэдхэмжэ мүнгэндэ хүртэхэ юм. Энэнь экотуризмда шэнэ оршон байгуулжа, амарагшадай дунда нютагайнгаа һонирхол дээшэлүүлнэ. Как отмечает Минэкономразвития России, по данным агрегаторов, Бурятия находится в тройке лидеров по росту показателей бронирования отелей в период с мая по сентябрь 2025 года. Позвольте, я в своём докладе немного об итогах 2024 года остановлюсь и о том, что готовится и что ожидаем в летний период 2025 года. Гадна суглаанда хабаадагшад аяншалагшадые хангалгын шанар дээшэлүүлхэ талаар хэдэн асуудалнуудта анхаралаа хандуулһан байна. Харгы замай һужаа хүгжөөлгэдэ, автоунаануудай зогсохо һууряар хангалгада, ариг сэбэрэй байдал һайжаруулгада, зочид буудалай эзэд болон туроператорнуудай хоорондохи харилсаха хэмжээе дээшэлүүлгэдэ. Буряад Улас доторхи болон улас хоорондын аяншалгын һонирхолтой газар гэжэ нэрэеэ дээрэ үргэжэ, бэхижүүлжэ, найдамтайгаар урагшаа дабшана. Валентина Гармаева, Буряад ТВ. Улаан-Үдэ хотын захиргаанда буряад хэлэнэй комиссиин суглаан үнгэрбэ. Эндэ буряад хэлэн ниитын оршон байдалда хэр хүгжөөгдэнэб, эрдэм болбосоролой талаар ямар ажалнууд ябуулагданаб гэһэн асуудалнууд хэлсэгдээ, программануудай дүнгүүд согсологдоо. Мүнөөдэрэй хаа хаанагүй буряад хэлэн дээрэ гаршагтай хабтагайнууд үлгөөтэй, социальна талаар азар рекламатай болон соносхолой гаршагтай хабтагайнууд оршуулагдаһан. Мүн лэ хотын ниитын транспорт соо тогтохо буудалнууд тухай хоёр хэлэн дээрэ соносхогдодог болонхой. Гадна июниин 1-һээ Улаан-Үдэ хотын захиргаанда буряад хэлэнэй талаар мэргэжэлтэн бии болохо. Мүнөөдэр үшөө нэгэ ехэ илалта, туйлалта болоо гэхэдэ алдуу болохогүй, юундэб гэхэдэ, июниин 1-һээ Улаан-Үдэ хотымнай захиргаанда буряад хэлэнэй талаар мэргэжэлтэн бии болохонь гэнэ. Яаман бүхэндэ, захиргаан бүхэндэ, аймаг бүхэндэмнай буряад хэлэнэй талаар мэргэжэлтэд ажалаа ябуулжа байгаа һаань, хэлэнэймнай хүгжэлтэдэ ехэл туһа болохо һэн гэжэ би һананаб. Энэ мүнөөдэрэй зүблөөнэй гол түлэб, үрэ дүнгэй нэгэн гэхэдэ болоно. Тиин суглаан дээрэ Улаан-Үдэ хотодо буряад хэлэнэй багшанар хүүгэдэй сэсэрлигүүдтэ, һургуулинуудта олоор дутагдана гэжэ Улаан-Үдэ хотын захиргаанай болбосоролой хорооной түрүүлэгшэ Анна Батурина элидхэл соогоо тэмдэглээ. Эрдэм болбосоролой һалбариин талаар харахада, бүхы мүнөө дээрээ һургуулинууднай хэрэгтэй мэргэжэлтэдээр, багшанараар, буряад хэлэнэй багшанараар хангагдаагүй байна гэжэ комитедэй түрүүлэгшэ хэлэһэн байна. Тиихэдээ Анна Витальевна Батурина өөрынгөө элидхэл соо тиижэ тэмдэглэһэн байна. Тиихэдээ багшанар хаана хэрэгтэйб гэхэдэ, сэсэрлигүүдтэшье тиимэ тусхай мэргэжэлтэд хэрэгтэй байна. Тиихэдэ мүн хотын һургуулинуудта яһала олон багшанар дутана гэжэ элидхэл соогоо тэмдэглэһэн байна. Гадна суглаанай хэмжээндэ дуратайшуул һанамжануудаа оруулха аргатай байгаа. Буряад ФМ радиогой захирал Жанна Дымчикова баһал өөрынгөө һанамжануудаар хубаалдаа. Улаан-Үдэ хотомнай Буряад ФМ радиотой баһа нэгэ холбоотой байха ёһотой гэжэ һананаб би. Юуб гэбэл, Улаан-Үдэ хотын һонинуудые бидэ радио дээрэ хөөрэжэ байха аргатай байнабди, ехэ дуратайгаар хөөрэжэ байхабди. Тиигээд энэниие баһа хотымнай мэр Шутенков хараадаа абажа, Улаан-Үдэ хото тухайгаа, манай Буряад Уласай ниислэл хотын хүн зоной ажамидарал, ажабайдал тухай баһа хөөрэжэ эхилхэбди гэжэ би ехэ найдажа байнаб. Буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ асуудалда һүүлэй үедэ улас дотор ехэхэн анхарал хандуулагдана. Засаг түрын, нютаг һуурингуудай захиргаануудай болон эрдэмтэдэй оруулһан хубита ехэ. Теэд буряад айл бүхэн түрэл хэлэн дээрээ хөөрэлдэхэ, угсаатанайнгаа хэлэндэ үхибүүдээ һургаха гээшэнь шухала болоно гээд суглаанда хабаадагшад тэмдэглээ. Тиимэһээ бүхы гэр бүлэ, нэн түрүүн залуу айлнуудые буряад хэлэеэ шудалха, дэлгэрүүлхые уряалаа. Аяна Санжаева, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Энэ үглөөгүүр Олимпиин чемпион, сүлөөтэ барилдаагаар дэлхэйн абарга, Оросой тамирай габьяата мастер Давид Мусульбес Буряад орон руу ерэбэ. Нэн түрүүн хүндэтэ айлшан уласай тамиршадай олониитэтэй уулзалга үнгэргөө. Засагай газарта Буряадай түрүү һоригшод суглараа. Давид Мусульбес амаршалгын үгэ хэлэхэдээ, һурган хүмүүжүүлэгшэдэй ажалай шухала удха шанар тэмдэглэбэ. Тот труд, который вы делаете, очень важен. И мы понимаем и несём ответственность, чем мы можем вам быть полезны. И Олимпийский комитет, и Министерство спорта, и Российский союз. Почему? Потому что каждый день только вы приходите в зал, и только вы общаетесь, разговариваете с молодёжью. Суглаан асуудал-харюугай түхэлөөр үнгэрөө. Мүнөө үедэ һоригшодой һанаа зобооһон гол асуудалнуудай нэгэн гэхэдэ, дунда һургуули дүүргэһэнэй удаа олон тамиршад барилдаагаа орхидог байна. Мүн лэ зүблөөнэй үедэ салин хүлһэнэй болон оршон байгуулга һайжаруулгада хабаатай асуудалнууд табигдаа. Һүүлэй хэдэн жэлэй туршада Буряадай, бүхыдөө Орос гүрэнэйшье тамирай бааза яһала һайн болоо, үшөө дээшээ болохо, салин хүлһэнэй талаар хэлэбэл, тэрэниие дээшэлүүлхэ асуудал табигдана гэжэ Давид Мусульбес тэмдэглээ. Юрэнхыдөө манай һоригшодой болон тамиршадай олониитын түлөөлэгшэдэй тэмдэглэһээр, уулзалга ехэ һонирхолтой байгаа. Тиигээд ерээд лэ манаар хөөрэлдөө, тиигээд лэ багшануудаар, тренерами хөөрэлдөө, тиигээд лэ хайшаа гээд барилдаха, мүнөө хайшаа гээд юу хэхэ гэжэ олон юумэ хөөрэлдөө лэ даа. Ямар гоё һайн юумэн болоо гээшэб хөөрэлдөөн. Олимпиин чемпион Буряад Улас нэгэл үдэрөөр ерэһэн байна гэжэ тэмдэглэлтэй. Тиимэһээ мэдээжэ тамиршан нилээд сүлөөгүй байба. Тэрэ ехэ олон үйлэ хэрэгүүдтэ хабаадаа. Тамиршадай олониитэтэй уулзаһанай удаа Давид Мусульбес тамирай долоодохи һургуули руу ошожо, эдир тамиршадта болон тэдэнэй һурган хүмүүжүүлэгшэдтэ мастер-класс үнгэргэһэн байна. Байлма Тудупова, Батор Ламбаев, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ. Агын Буряадай тойрогто эдир һээршэд сугларжа, тон бүхэ нюдаргатайшуулаа элирүүлбэ. Ехэшүүлэй хабаадалгатай һээр шаалганай мүрысөөнүүдые харахада гоё, сэдьхэл хүдэлгэмэ байдаг. Үхибүүдэй тэмсээн бүришье. Энэ удаа Агын муниципальна тойрогой һунгамалнуудай зүблэлэй шангуудай түлөө һурагшадай дунда нээмэл мүрысөөн Амитхашын дунда һургуулиин дэргэдэ эмхидхэгдээ. Агын тойрогой 31 тосхонһоо 100 гаран хүбүүд басагад хабаадаа. Үхибүүдэй һээр шаалганай «Бүхэ нюдарга» гэжэ эхилхэдээ тон түрүүн 2017 ондо энэ Агынгаа аймаг соо һургуулинуудай хоорондо хэе гэжэ хөөрэлдөө татаатай юмбди. Тиигээд 2017 ондо хээбди. Тиигээд һүүлээрнь үшөө 2 жэл ябуулаабди. Тиигээд лэ тэрэ пандеми эхилээ. Тэрэмнай тиигээд лэ тогтошоо һэн. Тиигээд лэ уржандаа жэлһээ «Бүхэ нюдарга» гээд лэ нэрэ үгэжэ, түрүүшын мүрысөөмнай үнгэрөө һэн үнгэрэгшэ жэл. Тиихэдээ энэ һээр шаалгамнай өөрөө удха шанартай юм. Тиихэдээ үхибүүднай мэдэхэ ёһотой, юунэй түлөөр энэхэндэ һээр шаанабди, ямар удха шанартайб, ямар манда тэрэ юугээ, традиции юугээ харанабди гэжэ бултыень тэрэ мэдэхэ ёһотой хүбүүд. Тиихэдээ энэ тиижэл тэрэ хүбүүднай мэдэдэг лэ даа энэ ёһо заншалаа, ёһо гурим юугээ энэ һээр шаалганай. Тиигээд лэ энээнэй лэ түлөөр лэ энэ үри хүүгэдтэл энэ мүрысөөн лэ эхилгээл даа. Мүрысөөн гурбан шэглэлээр эмхидхэгдээ. Эндэ 7-тойһоо 18 наһа хүрэтэр хүбүүд басагад хабаадаа. Нэгэдэхи бүлэгэй хүбүүдэй дунда 9-тэй Тимур Цыренжапов түрүү һуури эзэлээ. Мой рекорд — три кости. Здесь я сломал две кости. Мне понравилось это мероприятие. Тойрогой ажаһуугшадай дунда энэ тамирай зүйл ехэ дэлгэрэнги, олоной һонирхол татана. Тиимэһээ энэ мүрысөөн саашадаа үргэн дэлисэтэй болохо гэжэ хабаадагшад, эмхидхэгшэд найдана. Дуратай байхадаал өөһэдөөш хэел гэжэл ерэдэг. Тии. Тиижэл шаажа хаяхын өөһэдөөш хүүгэдүүднай богонихон хабтагайхан юумэ шаажа гараа дадхаадаг тээд. Тэрэл һорилгомнай даа. Үүсын һүүлээр лэ һээрээ суглуулаад лэ, соревнованиин урда тээ һээрээ худалдажа абаад лэ, тиигээд лэ шаажа туршаад лэ, тиигээд лэ ошохо дуратай хүн суглараад лэ ошодог. «Бүхэ нюдарга» тэмсээнэй шэнэ гар утаһан гол шанда Шандали һууринай Буянта Доржиев хүртөө. Хоёрдохи һуури эзэлһэн Шандалиин Эрдэм Санжимитупов даага шүүгээ. Гурбадахи һуурида гаража, һарлаг шан Догойн Доржо Цырендоржиев абажа шадаа. Сэсэг Сономова, Арюна Хорхёнова, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Агын тойрог.